Un so hon mer aangefang, weeste, wie das waar unser Familich, wie mer aangefang hon. Mit 50 Johr hon mer die gefeierd, die Hochzeid, ne? Wo sin wo Grosseltre sin, golden Hochzeid. Ja, do hon mer dann Fest gemach un dann waar unser Kinner un meer, die Familie. Das waar sehr scheen. Un jetz, was host dann heit gearwet? Heit waar ich Maniok hole gefaar, waar Holz hole gefaar, hon mein Vieh gefiddert, hon die Hinkle gefiddert. Ich hon dann aach Gaarte nass gemach. Ich hon das Zeich gewesch, ich hon gekocht, Kartoffel, Nudle, Reis, Schweinebrode. Dann is unser Tochter esse komm. Un heit Nomittach sin ich noch en paar Eldre besuche gang, wo se aach schon krank waare. Un so is de Daach rumgang.